L pendon ye ua palabra que mos apunta ua rialidade cun un doble seneficado. A la ua, andica seinha de perténcia a algo. A la outra, andica que las pessonas que s'acuolhen ambaixo dun pendon, del recíben proteçon. Assi, oufrecer pendon a alguien senefica oufrecer-le proteçon. Antigamente, até habie uns nobres que le chamában ls senhores de pendon i caldeira. Quien se acolhie ambaixo de l sou pendon fazie parte de l sou eisército i eilhes dában-le proteçon. Tamien cada tierra de Miranda ten l sou pendon i al redror del se agrúpan las pessonas a andicar que perténcen àqueilha tierra. Este ye un hábito que se fui perdendo, mas hai que l rucecitar, seia cumo seinha de perténcia, seia cumo seinha de proteçon, adonde mos sentimos protegidos. Nesse sentido, oufrecer pendon a alguien ye oufrecer-le proteçon i reconhecé-lo cumo un de ls sous, abrindo-le assi la puorta a ua rede de pendones que eidentefícan cada tierra cun sues quelores i sous rituales. La fiesta de ls pendones an Miranda yá ye ua fiesta que mos eidentefica, ua fiesta de quelores, ua fiesta de rituales, ua fiesta dun pobo antigo que nun quier perder la sue mimória. E João Pedro Valinho. Valinho. Valinho.